Hido loko kam na'e. Hama. Bune sa'e? Hido loko nahu ke, tiwara oha dei umam re? Oha ta be si. Labo dou ma puasa mena. Nais re mada hengga waru, lao di waru mada ita. Poda ro? Poda nani. Iyo ndedes. Nahu ma lao tio waru la Eka. Waru la Eka kempa. Kempa poda? Poda na. Kombi hengga waru la Yani ka. La Yani wunga urun sura ncengga. Bune bade kaimu? Mai SMS na. Ais, na janda ra la Yani. Karicu Hama e, nahu hido lokok re, wajo ricu. Brahi, bau da ngaha kai? Hama, lu ba jakam kaum ngaha nahu roti minci ke? Ma mada ma ndawin de, mada ta ake ke bos na. Ma ne'es la parotes re, la parotes pudi ma mada ka lao. Ne'e si daru ba mada derimu, lao ricu ra. Pili re, pili, pili, pili. Oe, pili re. Ncira mai ngaha ta ake ita re, pili mada mai ngaha ita ta ake re. Lao ngaha, ngaha ba pali ita re. Ngaha gratis na'e jiwa.